Pathian thu holim ding i hi ziakin, Pathian thu gen ding i hi ziak un Pathian kiang ah kipâkthu gen in, kiang ah panpina don pauchapna nei tiu, pauchap i tiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, ka gitlona ziak ua thi ah kumkhua tuang gehen meidil ah um ding ah ka um lai un lei hepi ma ma zing a, la chapa chang khat neisun lei hung sawlpiak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jâl in ka gitlonate haw zosia lei ngaidam a, gehen meidil pat in lei hukdam a, van gam nangma kiang tung dingin lei tandok ta, kipâk ma ma in la kiang in kipâkthu ka gen uh ahi. Zia khawvel ka um sung ua hi buaipi ding a tam ma ma zing a, ziate lak ah chu a poimaw pen la hinna thuhing hi ahi ti ka he ua, ziaziak ah chun tuni tâk hun a hin la chate haw mun khat a taikhawm in kikhawmkhawm theilo maleng unle, mediate haw mangcha in la thute haw record ah ngaithâk dingin, sim dingin ka hung kisingsak kit u. Nangma'n keima a gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gendaw a, ngaithate haw zosia chun la thutak chu ahi bang tak hethiam thei ding nang in ei panpi chiat in tin la panpina ka don kit bawk uh ahi. Ka mimal mal ua ka poimaw dan dungzui in nang in la thu in ei holimpi in tin la holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Sam number 116-na, Sam number 116-na, châng 8 leh châng 9 hung sim masang ka. Sam number 116, châng 8 leh châng 9. Ka hinna thina lak ah kipat, ka mitte mitthi lak ah kipat leh ka kengte kipukna lak ah la hukhing ta ngal a, tichun mihingte gam ah hin Lalpa âng ah chia bep ka hi. Châng 12-na le hung sim to ing ka. Ka chung ah thilbawl phat zosia ziakin Lalpa kiang ah bang a hem ka piak thuk ding? I Bible châng sim thâknateu chu thiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta inla, tuni i thupi ding uh ka hung têl chu ahileh, hukdamna leh Khristian hinkhua ti hi tamlo in genkhawm len uh ka nuam a. Hukdamna leh Khristian hinkhua ti hi i thupi ding uh ahi. Eihaw hi Pathian siam i hiu a, i Bible i sim ahileh ama bu maw i hiu ti le ei gen kit a. Jesu'n hitin a nungzuite kiang in a la gen a, dâk unla en vel tiam un, lo ah bu chu a min kuai zo ta, ahinla a nasêmtu ding a tawm uh ahi, ti'n a la gen a. Zia gen kha, bu a min kuai zo a ti kha, mihingte hun nunung a ding ta i hi dan i het theina ding ah a gen ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Eihaw hi a bu i hiu ti i gen ta, a bu chu i hiu a. I Lalpa Jesu Khrista a hung kit ni tak leh, busite chu mei mit theilo meidil ah chun hâl ding ahi ti, hâl ah um ding ahiu ti i Bible in ei la genpiak ahi. Khawvel chia dan en a, Bible khang thu i sut a ahileh, i het thei, i mu thei um chu bang hem i ti leh, Pathian in ei piak khang a tawpna lam ah, a tawp ding kuan cha um i hiu ti i hetmil lo ding uh ahi. A vêl in hung gen ing ka. Pathian in ei piak khang a tawp ding kuan ah a nunung lam ah um hi tau ti hi i kihetmil lo ding uh doi um ka sa ma ma zing ahi. I Lalpa Jesu Khrista khawvel ah a hung masat lai ah khan a mawpuakna a sep ding dawl zosia bukim tak mai in a hung sêm bukim a, a hung sêmdok a. Cross chung ah thi in gitlo man zosia a piak, gitlo mante haw a piak zaw nung in, vui liam in a um a, a tho kit ta, a hung masat lai ah a nasep ding chu a hung sêm bukim ah ei hukdam ta ahi. Gitlo man thina, nang leh kei thasâng ah cross ah thi in ei hukdam ta ahi. Zia gual ma chun ama chu hung kit ding ahi, a hung kit phat tak leh, phazâp chu a khut ah chawi intin a ti, phazâp i ti tak leh, khenkhat in helo mai thei, khenkhat in he ding, Hand fan i mat haw gual khu dan in a kizik a, Bible khu i et ahileh, phazâp chu khut a chawi intin, bu tak leh bu lem, bu tak leh bu si chu hung zap khen ding ahi, a ti i Bible in a la kigen ahi, a hung kit phat tak leh. Bu site haw chu mei mit theilo meidil ah chun hâl ding ahi a. Bu tak chu a pa in ah bu pang ah sunglut ding, van gam ah um ding ahi dan ei gen ahi. Ahileh suapite, tuni'n nang bu tak chu la hi na em, ahiloleh bu si la hi em ti chu nang leh nang la kihet ding ahi. Bu tak la hi em, bu si? I gen sek a, nang leh nang kienchian in ti kha ahi. A masa lam khan i la gen ta. Jesu'n a gen a, thingpha chu a ga sia thei pua'n, thingsia chu a ga pha thei puai, ti'n ei la gen piak a. Nang bang gual ga la sua em? Nang ga bang gual ahi sek em ti chu nangma leh nangma la kiet ding ahi. I Bible châng simna chun David in hiti hin a la gen a: Ka hinna thina lak kipat in la hukhing ta ngal a, ti ngal zing thei dingin sim dingin a um ai tak hin. Ka hinna thina lak kipat in la hukhing ta ngal a. Salpau ah chun, "My soul, you delivered my soul," a ti. Ka hinna ti nei pau in a let a, i thagau hukdamna, i Lalpa Jesu Khrista thina kipat ah i thagau a hukdamna a genna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia hi thagau hukdamna i chan ni ua kipat khan a tung ta ahi. Migilo i hi ua, eihaw hi migilo i hi ua, i nop ziak hilo. Gitlona man chu thina ahi, taksa le thagau le thi ding i la hi ua. Maleh Pathian in i thagau chu thina kipat chun ei hukdam ta ahi, ei hukdam ta ahi ti a genna ahi. Ka mitte mitthi lak ah kipat leh, a ti, ka mitte mitthi lak kipat in la hukhing ta ngal a, ti ngal thei ahi. Zia hile, ka mitte mitthi lak ah kipat a meidil chia ding lona, gawtmun ah um ding lona, gentheina mitthite haw lak kipat in leh, khawvel duâmna, khawvel mite engna ah mitthi luan theinate haw kipat in Pathian in ei hukhing, ei hukdam, i mitte chu mitthi lak kipat in ei hukdam ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ka kengte kipukna lak ah kipat in, kipukna lak ah la hukhing ta ngal a, a ti. I kengte haw chu siatna kakhuk ah meidil ah puklut ding, a la puklut man ta vang, meidil ah, siatna, meidil ah puklut man ta vang i hi hile le, aman ei hukdam ahi. Kei vang vang, kei chanchin ka gen ngai pua, tuni tâk in khat le ni vak gen le, ka kengte thina kipat ah a hukhing dan, gawtmun ah puklut ding lai ei hukhing dan gen ding tampi ka nei a. Thingtâng ah um ka hi, thingtâng khawsa ka hi ua. Lo ka vât u, lo vâtna ah chun mau lak, go lak ahi ziakin, go haw, go dang dang haw le um, mau haw le kekna lak lo vât ka hi ziak un, thing sât lo, sât puk lo ka nei kha ua. Ka ute tawh ka pa tawh le ka hi ua, lo vât in ka chia ua. Zia ah chun ka lo vâtna ah chun thing sât lo khat chu um kha ta, mau lak ahi. Zia chu va phûk tha nei ti ua ka va chia, ka va sât tha. Ka ute ka pate kiang lam ah chun maban sawn dingin ka chia ta ua ahileh, ken ka mu pua, ka ute'n, "Ei, la chung ah chu gua hung ke thai, gua, gua la chung ah," a ti ua kiko ua. Chap lak ahi ziakin jamna zia le ka he pua, kijam leh buai khan a kisukhazawna ti ka lau ziakin ka khut hiti'n ka daw a. Hiti'n ka mawk um top a. Ahileh, mau keu, go keu hung kikhaw tha chun takhe sun a, tuni chan hin ama biamna lai a, kilam chan hin a ling a um ahi. Ka ngaitua a, hiti'n a la daw lo leng, ka luchang sun intin, kêk tei intin thi ding ka hi ti chu ka kigingcha ahi. Thina lak ah kipat, taksa thina lak pat zing leh Pathian ei la vengbit dan ka genna ahi. Zia bep chu hilo in, Lingsphai ah Mahajon Tinkholal khu he sau sau ding i hi ua. Ama gari mangcha in, Bulian a um, u khual hen thing ding ka va kai u. Upa Dikapa Buliante ma ma ahi, ama tawh, tu a hin pastor ahi ta, Pastor S T Robert tawh ka hi ua, mi pali thing hap in ka chia ua. Ka hung pua ua, ahileh lampi hoilo ziakin amau chuang ngam pua ua. Kei chu a driver pa'n tawl ngam chu bang lau di um diam ka ti. Gim ma ma zing, zingkal tha chia ka hi ziak un, gim ma ma zing ka hi ziakin ka puan ah ka sut a, thing chung ah chun ka thal lam in ka lum a, ka puan ah ka mai ka khua. Gari chun ka hung chuang ta ahileh, ka gari uh hitia tai tai kha, lampi hoilo ziak chun a hung kilik ta. Hiti'n a hung kisik, a hung kisik a, kei ka kiat thâk lam ka he pua. Tyre le a puak ahi, thing le, kela thing, kela ni a puak ahi. A hung kisik phat ah chun thing tawh kei tawh ka leng un, ei bun tha khawm a. A tata kha le kisik bep hilo in hiti'n a kithal nga se dek dek in a tawi det det ziang hi a ti ua. Kei chu a helo a mulo ka hi ta. A kisik tiang chun a um ta. Lo lai ahi ziakin thanglam ah lo thote haw chun, a kilik lai tak mute chun thing tawh kei tawh ka kiat thâk khawm kha ei mu ua, thi ngei ngei ding chu ei tiu ahi. Kela thing ahi ziak ah chun, kela thing chu saupipi a um pua, chawmcha cha ahi. Zia chun ka lawite chun, ka ute haw chun, "Zaw zawi la, zaw zawi la," a ti vang hawl u. Ken le thing lak ah chun, "Zia hin ka um ei, hung pheldok aw, kei ngen ka hung pawtdok thei puai," ka ti. Kela thing chawmcha cha haw lak ah chun, kei a lak un, thing lak ah chun ka um a, kei ngen a pawtdok theilo dingin thing kikam nuai chun ka la um thei ahi chu. I gen lem in le taksang lo ding khawp in a um a, lamdang ma ma zing ahi. Thing a hung pheldok ua, ka hung pawtdok a. Ahileh thanglam ah lo thonu chun, lo thonu chu a min ka va hemil a, a mêl ka he, mu leng le he nalai ing ka tin, Gelzangte ahi. A hung tai to a. Kei chu gim ma ma ka hi ziakin ei, thing a hung pheldaw phat un chun ka hung pawt a, lamsak ah chun ka lum kit a. Ahileh ama chun a thisa dan in ei koi a, ka thipui ka ti ahileh ka lawite haw chun, a mak ni e, thing zia gual ah chawm lak ah ama ngen chang ah kitâng ah, zia gual ah chu thing lak ah kitha, thilo chu hoi tak chan ho tiam u, a kiat thâk kha thi, a sung ah thitha lût kha tawi hem a ti ua. Ti gual khawp ah chun thi theina, taksa thi theina, meidil ah ka pûk lût ziang theina pat in le Pathian in ei la vêng bit ahi. Zia lai khan thi leng gawtmun chia ding ka hi, piangthak nailo ka hi ziakin, nang u le um mai thei ahi. Meidil ah pûk lût theina kipat in Pathian in i kengte chu ei vênbit piak, ei hukdam ahi. Meidil pat in ei hukdam ta ahi ti i mu, lungdam um ma ma zing ahi. Châng kuana chun, tichun mihingte gam ah hin Lalpa âng ah chia bep ka hi, a ti. Lalpa âng ah chia, a ti ahi, het ding uh ka doi ma ma ziak chu, ama'n ei hukdam ta ahi ziakin, ama âng ah chia ka hi ti kihetmil lo ding ahi. Hukdam chate haw zosia, piangthak chate haw zosia chun, Pa Pathian chun ei hukdam ta ahi ziakin, ama âng ah chia ka hi, Pathian nung lam ah hilo, Pathian sia ka hilo, Pathian âng ah chia ka hi ti i hetmil lo dingin doi um ka sa ma ma zing ahi. Piangthak chate haw zosia, Khristian kitite haw zosia'n zia hi mu chian in, he chian in, Pathian âng ah chia ka hi ti kihemil lo le ut um ma ma zing ahi. Hitak ah i Bible châng simna chun, mihingte gam ah hin, a ti. Mihingte gam a ti hi khoi tak ahi diam? Zia hi a dik tak ah chun van gam ahi. Van gam ahi. Van gam ah chun thina um talo ding, thi talo ding i hi ziak un ahi. Chuleh zia chia masate haw chun ei en zing ahiu. Ei mu zing ding ahiu. Ahinla eihaw hi ei eng ngailo ding ahiu. Ei mu zing in au. Hilele ei eng ngai ngailo ding ahiu. Dana kana mitthi luanna um talo ding ahi, van gam ah chun maw. Mihingte gam ah chia, Pathian âng ah chia i hi dan kha i kihetmil lo ding ahi. Nisin i hinkhua uh hi mihingte gam ah chia gual in i hi zing ding uh hi a poimaw ma ma zing ahi. Zia chu bang, zia chu khoi tak ah bang ti chia di, a kochuam ah um hi ahi. A kochuam ah um chu mihingte gam i het a kichian sepna dingin Bible châng, Timothy thotkhatna bung 3-na hung sim ing ke e. Timothy thotkhatna bung 3-na, châng 15 ah chun, Ka hung vai gei khâk leh Pathian inkuan ah bang gual ah um ding a hem ti le hetna dingin, zia ngei chu Pathian hing kochuam thutak huam leh kulpi chu ahi. Pathian inkuan ah bang gual ah um ding a hem ti kha, Pathian inkuan ah, mihingte gam ah chia, Pathian kochuamte âng ah chia zing i hi kha i hetmil lo ding doi um ma ma zing ahi. Sam number 116-na, châng 12-na i simna chun, Ka chung ah thilbawl phat zosia ziakin Lalpa kiang ah bang a hem ka piak thuk ding, a ti. Zia Bible châng hin i gen ut zosia a gen kim ahi. Zia khawvel ah i um sung ua hin eima â ding ah i um lo ding uh ahi. Zia khawvel ah i hin sung uh hi ei uh â ding ah i hin lo ding uh ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Lalpa â ding ah i hin ding uh ahi. Suapite, ngaitua tiam u. Van gam chia theina ding bep ah Pathian in ei hukdam hile chu, i pianthak ni uh kha ei pui ta ding ahi. Maw, van gam chia theina ding bep ah ei hukdam hile chu, i pianthak ni uh kha ei pui ta ding ahi. I hetmil lo ding uh ahi. Zia chu ahi pua, van gam chiana ding bep ahi pua. Tuni'n ama â ding ah, ama min lopina ding ah i um theina dingin ei umsak zaw ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chuleh, tuni ei un i hetmil lo ding uh doi um ma ma ziang chu, hun nunung ah ding i hi tau ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. Lalpa dingin hing hitiu. Hun nunung ahi tai. Sawtpi Lalpa dingin hing nuam leng le, sawtpi hun nei talo ding i hiu. Ziaziak ah chun, hun chomcha i nei uh hi Lalpa dingin hing hitiu. Hun nunung ahi dan a kichian sêmna dingin, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 24, châng 32 kipat in 35 tiang hi vak sim leng. Tichun, theichang kung ah kipat hin thil umdan zil un, a bâk a hung sel ah, a duate a hung no tak leh nipi a nai tai ti le he sek ui. Zia gual ma chun zia thilte hi la mu hun, la hun mu tak ua leh, kotkhâk bul ah um ahi tai ti hiu in. Ti tak zat in ka hil la hiu, zia thilte hi a leng ah tun kim masia, zia khangthakte hi bei pua'n a, lei leh van mangthai intin, ka thu ahileh vang mangthai pua'n a, a ti. Zia khang a ti hi ei uh khang ahi, ka ti nuam ahi. Zia khangthakte hi bei pua'n a, a ti, ei uh khang a gen ahi, ka ti nuam ahi. I pu i pate khang, ei uh khang a gen ahi. A diak in, 1974, sorry, 1947 ti zawi ti maw. 1947 vêl ah kipat khang kha a genna ahi ti i hetmil lo ding ahi. A ziak chu, theichang kung ah hin tekhin thu zil un a ti hi Israelte a genna ahi. Zia theichang kung ah hin Israelte a genna, a bâk a hung sel a, a ti, a du a hung no tak leh, a ti khan ma genna hi. Israelte haw chu nampi ding ah hung hi kit ua, a gam ua a chênlût kit ua, nam thahat a hung hi kit phat tak ua leh, nipi a nai tai, rapture a nai tai ti i het ding ahi. Zia chu a hung gen to a, zia thilte chu hi a guitun kim masia, tulai khang bang bei pua'n a ti, eima khang ahi bep hilo in, 1947 khang a mite bei lo ding hileh kilawm in a gen ahi. Tuni'n, tulai in mi a thi. Tuni'n le i suapi pau, Pastor Tial Mang, a pa zan in a kivui a, tuni a nu, a nu tuni'n a kivui kit ahi. A pa kum 70 val lam ahi tai. Tulai khang a ti, 1947 kipat a tuni tiang hi i sim to hileh, kum 70 val deu hiau ahi tai maw. Kum tam lamte bei hi ka lung a neu sek ahi kei le, maw, ngaitua kha ma ting ahi. Tulai khangthakte kiban sam pua'n au ei ti ahileh chu, suapite, hun nunung a ding ma ma zing i hiu ti i hetmil lo ding ahi. A bang hileh tuni thupi chu hukdamna leh Khristian hinkhua ti ahi i thupiu hi. Hukdamna leh Khristian hinkhua. Khatna ding ah chun chanchinpha, gospel kiti hi bang a hem i ti ahileh ei hukdam, hukdam i hinau, i gitlonateu ngaidam ahina kha gospel, chanchinpha kiti kha zia kha ahi ti hetmil lo ding ahi. Suapite, chanchinpha hi la kipakpi na em? Hukdam la hina la kipakpi na em? Sapte'n appreciate a ti ua maw. Hukdam la hina la kipakpi na em? Hebrai bung 2 châng 3-na chun hitin a kizik a. Hebrai bung 2-na châng 3-na chun hitin a kizik a: Zia gual lawm ah hukdamna lopi hi ngaisak lo in um leu hin, bangtin suakcha thei ding i hiu em? Zia chu til in Lalpa kam ah gen ahi ta ngal a, a hete chun ei namdet piak uh ahi. Zia gual lawm ah hukdamna lopi hi ngaisak lo in um leu hin a ti chu, ka gen nuam chu zia gual lawm ah hukdamna lopi a ti hi ahi. Suapite, hukdam la hina chanchinpha chu lopi la sa na em? Mi tamtakte'n hukdam a hinau hi lopi a sa pua a. Hukdamna maw, hukdam ka chu la, maw, hukdamna maw, hukdam ka chu la, tin appreciate, ngaisanna châng, lopi sakna châng, lopi sakna châng a helo mi a tam ma ma ziang ahi. Zia gual ah chu hukdam la hina kipakpi lo la hileh chu suapi, la kietchian thak ngai in a ka ti nuam ahi. Hukdamna i chan i kipakpi theilo a, lopi i sak theilo ahileh chu i kietchian thak ngai in a, zia sâng ah lopi zaw a um puai. Suapite, hukdamna lopi i Bible in a ti tau ahi. Zia chu bang, Ephesa bung 2 châng 8-na khan a gen ta. Zia chun bang a gen e? Ephesa bung 2 châng 8-na chun, lungsiatna ziak ah ginna ah chun huk in la hi ngal un, zia chu nangmau kipat pawt hilo in Pathian thilthawnpiak ahi zawi a ti chu la. Zia gual lawm ah lungsiatna, a thawn a thiamchansakna, Pathian in ginna ei piak mai ah vangam chia theina hukdamna la chan ka chan, lopi sa lo, kipakpi lo, appreciate lo i hileh chu kingaitua kham ting ahi, maw, kingaitua kham a ting ahi. Bung 1-na, Ephesa bung 1 châng 7-na chun, a hepina hau dungzui in a thisan a tatna chu chang in i gitlonateu ngaidamna chu i chang tau ahi, a ti chu la. Pathian in a hepina hau dungzui ah a chapa Jesu Khrista thisan ah i gitlonateu ngaidamna i chang tau ahi. Chang ding i hiu hilo, i chang tau ahi. I chang tau. Zia chu appreciate theilo, zia chu kipakpi theilo, zia chu lopi sa lo i hileh chu kietchian thak ma ma ngai in a. Pathian in a hepina ziak leu leu ah ei ngaidam ahi dan Bible in mun dang in le a kizik nalai a. Romte bung 3-na châng 23 tawh 24 ah chun, mi zosia'n thil ahi khial zaw tâk ziak un Pathian lopina a chang zo talo uh ahi. Khrista Jesu tatna jal ah chun a hepina ziakin a thawn ah thiamchansak i hi tau hi. Mi zosia thil hi khial, nang le kei lem thil hi khial, Pathian lopina chang zo lo, kokhuk gen mai ding la puklut mai dingte haw, Pathian in a thawn in thiam ei chansak ahi ti i Bible in a kizik ahi. Jesu, i Lalpa Jesu hung kipiakna jal in a thawn ah thiam chansak i hiu ahi. Suapite, kei gilo ka hina chu bang hem khat ka va bawl khial ziak ah mi gilo ka hi pua, gitlona chi a piang ah gawtmun chia ding ah um ka hi. Zia gual ma chun bang hem khat ka va bawl ziak ah ka gitlona chu ngaidamna chang ah vangam chia ding ka hi puai. Pathian hepina ziak ah a thawn ah thiam chansak ka hi. Lalpa Jesu Khrista'n ei tatna jal ah vangam chia thei ka hi. Lalpa Jesu Khrista'n ei tatna, taksanna, ginna, ama thumatna jal ah chun vangam chia thei ka hi. Lopi ma ma zing ahi. Chanchinpha. Panina dingin hukdamna, zia gual a hukdamna changte chu a bit dan, bit ma ma zing ahi. Zia gualte chu Jesu Khrista'n a tatna mu chian, he chian a, zia appreciate thei, lopi sa theite hukdamna chu bit ma ma zing ahi. I Bible in bangtin a gen e? Chanchinpha Johan in a ziak bung 5 châng 24-na chun hitin a kizik a. Chanchinpha Johan in a ziak bung 5 châng 24-na chun hitin a kizik a: Ti tak zet in ka hil la hiu, kuale ka thu he ah ei sawlpa ging chun kumtuang hinna a nei tai. Vaihawmna lut ta pua'n tin, thina kipat pawt in hinna lut zaw ta'n a, kumtuang hinna a nei tai, a ti. Vaihawmna lut ta pua'n tin, thina kipat hinna'n lut zaw ta'n a, a ti chu. A mun um dan maw, a kipak um dan chu zia gual chu ahi. Zia bep chu ahi puai. Johan bung 10-na châng 28 leh 29 in le hitin a la zikna lai hi: Chuleh a kiang un kumtuang hinna ka pia'n, bangtik chan in le mangthai pua'n au; kuama'n ka khut ah kipat in ei lâkpiak pua'n au. Ka Pa ka khut ah ei pepa chu mi zosia sâng ah lopi zaw ahi; ama khut ah kipat chun kuama'n lâkpiak thei pua'n au, a tina lai chu. Mi khenkhatte'n hukdamna mang thei ahi, a ti a, Bible in vang a tilo ahi. Mangthai pua'n au, they shall never perish, a ti sa pau chu maw. Mangthai kit himhim lo ding, Pathian in ei kep piak ahi tai. Pathian in a chate chu gawt mun a gawt lo ding ahi. Pathian in a chate chu khawvel ah hin gawt le le, gawt mun meidil, kumkhatu meidil ah chun gawt lo ding ahi. Khawvel ah chun la phatna ding, la hoina ding, zia gawt ah la um theina, la thumat lona kipat ah la hung pawtdaw theina dingin gawtna la tuak kha mai thei, soina la tuak kha mai thei. Hile kumkhatu gehen meidil gawt chun hung gawt lo ding ahi, ei gawt lo ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khat hung simna lai ing ka, Chanchinpha Johan in a ziak bung 6-na châng 39 ah chun hitin a kizik a: Zia hi i Lalpa Jesu Khrista kam suak ma ahi. Zia hi ka Pa ei sawlpa doi gual chu ahi. Ama'n ei piak zosia chu bangma matsua neilo in, ni tawp ni leh kaitho zaw leng, a ti chu. Ka Pa'n ei piak zosia, ama'n ei piak zosia chu matsua neilo in, ni tawp ni leh kaitho zaw leng, matsua neilo ding, mang kit lo ding ahi dan a gen chian ma ma zing ahi. I Lalpa Jesu Khrista'n khat le mansua lo ding, ei mansua lo ding ahi. Ei la to sik sik ding ahi. I hukdamnau chu bit ma ma zing ahi. A pathumna dingin, Khristian hinkhua, Khristian hinkhua i thupiu kha i hetmil lo ding ahi. Hukdamna leh Khristian hinkhua ahi. Khristian hinkhua, Peter thot khat bung 1 châng 3 ah kipat châng 5 tiang hung sim leng. Peter thot khatna, bung 1-na, châng 3 ah kipat in châng 5 tiang hung sim leng hitin a kizik a: I Lalpa Jesu Khrista Pathian leh Pa chu pâk in um ta hen. Ama chun a hepina lopi tak in mithi lak ah kipat Jesu Khrista thawkitna jal in kinepna hing mu dingin hinna thak ei pia'n, gochan sa theilo, buak kailo, chuai theilo, van ah nang uh â ding ah khêk ah um chu mu ding leh hukdamna hun nunung ah hung kilang ding ah guat zawsa chu mu dingin, ginna ziak ah Pathian thilhitheina vêng la hiu hi, ei ti chu. I bit ma ma zing uh, ama'n ei vêng bitna lai ahi, ti a kichian ma ma zing a. Suapite haw, kinepna kipâk um, a ti, kinepna. Kinepna, tuni'n, kinepna hing mu dingin, a ti i Bible in ei gen a. Suapite, khawvel ah hin kinepna duthusam i nei a tamtak a um mai thei, la nei mai thei. Kinepna tamtak la nei mai thei ahi, ahinla a leng in la ti gual gual in a um lo mai thei ahi. Ahinla tu'hin nang leh kei kinepna hing, hukdamna leh zia chu a mangthai theilo maw, kinepna hing a mangthai theilo ding i nei ta ahi. Ziaziak ah chun i Christian hinkhua hi ma, i Christian hinkhua i mat phat thak ding uh ahi. Kinepna hing a se theilo, buak kailo, gochan neite hi tâk ziak ua chun i Christian hinkhua i kiat thak uh ngai ahi. Lengpa cha ding chun lengpa chate gual hinkhua mat a ngai a, a mat uh a ngai a. Suakcha chu suak gual in a um to zel a. Pa Pathian cha i hi tâk ziak un Pathian cha gual ah i um ding uh chu poimaw ma ma zing ahi. Khawvel ah hin le suapite haw, position tawh responsibility kiti hi chia khawm ahi ma. Position come along with responsibility ahi chu. Hina, position khat doi ma ma zing, responsibility la nuam lo kitite chu, a position upat chu kâk tha, hi theilo, pang theilo, pang tâk lote hiu ti i hetmil lo ding ahi. Ka gen nuam chu zia lam chu ahi puai. Pathian cha kinepna hing neite i hi tâk ziak ua chun Pathian cha gual ah i um ding uh chu a poimaw ahi. Zia chu requirement maw, zia chu poimaw a lo theilo ah um ahi ti i hetmil lo ding ahi. Suapite, Bible ah chanchin khat, Chanchinpha Luka'n a zik bung 12-na khu i sim ahileh a gen a, zia chanchin khat he ve. Mihausa ngolte khin thu a kiti i Bible hin. Mihausa ngolte khin thu a ti. A chanchin kha i het diu ka taksang a, nei le gou tampi tak mai nei ta. Buinte haw kêk lian ka tin, ka thagau kiang chun chawldam ta, kum tam tak nêk ding la nei tai ti kha um hi ti a gen a, chawmlum ka vak gen ahi. Châng 20-na chun, ka doina lai tak hung sim le, châng 20-na chau chu vak sim ziang leng. Himaleh Pathian in a kiang in, Mingolpa, tu jan ah hin la hinna la ding ahiu, la thil dang, la thil guanggalte chu kua â ding ahi ta diam? a ti'n a ti. I Bible masau khan, la thil neite chu kua â ding ahi ta diam? a ti. Zia hin la thil guanggalte a ti, a bang chu i ta leh, eima â ding bep a hin chu thil hi theilo ti mai hi ti maw, phachuam lo ahi dan i Bible in ei gen ahi. Zia khawvel ah hin nang â ding ah la hin lo ding ahi. Zia khawvel ah hi eima mimal â ding ah hin ding hilo ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Tu jan ah hin la hinna lâk thei ahi. Tuni la ngaituana, tulai tak la ngaituana chuleh nangma lawkna ding, nangma phatchuamna ding bep ahi kha em? Midangte'n malsawmna, kumtuang malsawmna a diak a channa dingte haw la ngaituana em, ka ngaituana em? Mihausa ngolte khin thu a tina, zia mingolpa gual hi i hi khâk ding lau um ma ma zing ahi. Hukdamna i chan uh hi mang kit talo ding ahi dan i gen a. Ziaziak ah chun lul ma ma zing ahi ziakin i hinkhua le lul tak mai i mat ding uh chu poimaw ahi. A lul dan chu vansawlchâkte sâng ah le lopi zaw in Pathian ei guat ta, a cha ei sakte i hiu ti hetmil lo ding ahi. Vansawlchâkte haw chu Pathian cha kiti ngailo ahi, sawlchâk son tawlawi ahiu. Ahinla ei uh Khristian piangthak chate haw chu Pathian in cha hina ei pia a ti chu la. Johan bung 1na châng 12na chun, himaleh ama lalop ah a min gingte chu Pathian chate hi theina pia, Pathian chate hi theina. Nang leh nang la kipiak ei puai, kei leh kei ka kipiak ei puai, Pathian in a cha hina ei pia ahi. A lul ma ma zing, a lopi ma ma zing ahi. Ka gen taksa gual in, angelte haw, vansawlchâkte haw chu Pathian cha a kiti ngai pua ahi. Ahinla kei chu Pathian cha ka hi tai. Maw, piangthak chate chu Pathian cha i hi tau ahi. Nang Pathian cha la hileh kipâk lo, kipâk um hilo. Suapite, lungneu puai tiu. Pathian cha i hi ua, zia chu i nisin hinkhua mat dan uh hin i het u ngai ahi. Maw, Pathian cha hi tau a, i nisin hinkhua mat dan uh Pathian cha ka hi ta, Pathian chate gual in ka umna em ti kha i ket zing u ngai ahi. Khristian hinkhua chun poimaw ma ma zing ahi. Pathian cha hi tiang bep ahilo, a golua ding a tina lai chu a. Rom bung 8na châng 17na chun hiti'n a kizik a: Chuleh chate i hiu chun golua dingte i hiu a, Pathian golua ding, Khrista tawh golua khawm ding i hi tau hi; ama lopina i chan khawm theina ding un ama thuakna le i thuakpiu a ngai hi, a ti chu la. Pathian cha i hi ua, Pathian golua ding i hi ua, Khrista tawh golua khawm ding i hi tau ahi. Khrista tawh vaihawm khawm ding i hi tau ahi. Tuni'n a châng châng leh ka kingai sek sek a, hilele zia Bible châng hi ka sim tak leh ka kisuhat sek ahi chu. Suapite, tuni hin mi in lua in um maleh ka lung a neu puai. Van golua ding ka hi. Maw, van golua ding, van khawpi lua ding ka hi. Zia van khawpi ka lua ding bep chu hilo, hukdamna ka channa in thil ma tam tak mai ka chang khawm ahi, i chang khawm ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thil tam tak mai chang khawmte hi i Khristian hinkhua ah chun zia chu i hetmil lo ding ahi. Ziana chun ziate haw Pathian dei gual tawh sukpitin theina ding ah chun, Khristian hinkhua sukpitin theina ding ah chun bang hem a poimaw? A palina dingin kipawlkhawmna, fellowship, sapte'n a ti ua, fellowship, Pathian thu ah kipawlkhawmna kha a poimaw ma ma zing ahi. Korinth thot khatna bung 1na châng 9na chun hiti'n a kizik a, Korinth thot khatna bung 1na châng 9na chun, A chapa Jesu Khrista i Lalpau tawh kivopna ah chun kolutpa Pathian chu a muan um hi, a ti. A chapa Jesu Khrista i Lalpau tawh kivopna ah hun kolutpa Pathian chu a muan um hi, a ti. Kivopna a ti pen hi sappau chun fellowship a ti ahi. I Lalpa Jesu Khrista tawh, i Lalpa Jesu Khrista jal ah Pa Pathian tawh, Thagau Thiangtho Pathian tawh, Khristian piangthak chate i kipawlkhawmnau fellowship hi a gen ahi. Suapite, Pathian in hukdam dingin ei ko a. Isai bung 44 châng 22 kha i sim ai le maw, Hung un, ka tatsa la hiu, a ti kha la. Isai bung 44 châng 22na khan hung sim ing ka. La hikhelnateu chu sûmpi gual in ka mût mang ta'n, la gitlonau chu phaisûm gual in ka mût thial ta. Ka kiang lam in hung kit unla, ka hun hukdok ta ngal a. Ka kiang lam in hung kit un, hukdam dingin ei ko a. Zia bep chu hilo, kipawlkhawm dingin a chapa Jesu Khrista kipawlkhawm dingin le ei kona lai ahi. Hukdam ding ei kona khan a hai pua, a chapa Jesu Khrista kipawlkhawm dingin ei kona lai ahi. Johan lekhathot pakhatna bung 1na châng 3na chun, Kei un ka musau leh ka hiatsau ma chu la kiang un le ka tâk lang uh ahi. Tichun nang un le kei u tawh kipawlkhawmna la nei theina ding un, i kipawlkhawmnau chu Pa tawh Chapa Jesu Khrista tawh ahi, a ti chu. Hukdam ding bep in ei ko pua, kipawlkhawm dingin ei ko ahi. Pa tawh, Chapa Jesu Khrista tawh, Thagau Thiangtho tawh kipawlkhawmna kha nei dingin ei kona lai ahi. Zia kipawlkhawmna hi poimaw ma ma zing ahi. Suapite, piangthak i hi zaw, i gitlona zosia ngaidam ahi i het zaw, bang ka bawl ding a ta le ti a buai ziang ding ahi puai, buai ngai puai, zia chu buai lo ding ahi. Bang sek ding a hem tin buai puai tiu. Bang hileh, Khristiante tawh kipawlkhawmna, ahiloleh online vel ah Pathian thu dik tak kigen haw hi a la ngai zing lechin, a maban ding chu hung um mai in a. Kipawlkhawmna, Pathian thu ah mun khat in chia khawm in kipawlkhawm theilo leng le, mediate haw mangcha Pathian thu ah kipawlkhawmnate haw a la ngai tha phot in, zui ka phat le hin, Pathian in a maban ding chu umsak mai ding ahi. Lungkham puai tiu. Piangthakte haw zosia hi inkuan khat gual i hi ta. Inkuan khat, pa pakhat kikop i hi ua, maw, kinepna kibang ah hingte i hi tau a. Ziak ah chun, inkuan khat gual i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun, Pathian thu, chanchinpha thu in kipawlkhawm sek hitiu. Zia chu a poimaw ma ma zing ahi. Pathian thu kipawlkhawm ding i Bible in mun tam tak ma hin ei la genpiak ahi. Kipawlkhawmna, mun khat in chia khawm theilo leng le, online te haw Pathian thutak kigente haw ngaithâk ah, ngaithâk mai mai khailo, zia chu ahileh maw, zia chu maw, ahi maw tia, zuia i hinkhua puakdokna pen khan Pathian thu kipawlkhawmna, i sep kibang, i tup kibang ah umna khan kipawlkhawmna a siam ahi ti i hetmil lo ding ahi. Philippi bung 1-na châng 5 leh châng 6-na chun hitin a kizik a. Philippi bung 1-na châng 5 leh châng 6 ah chun, ni masapen ah kipat tu tiang ah chanchinpha puanzâkna la pan zing ziak un, nangmau ah nasep pha panpa khan Jesu Khrista ni tiang in sêm bukim ngei in a ti chu ka gingcha ahi. Ni masapen a ti kha bang ni a hem i ti leh, la pianthak ni, la gitlona zosia cross ah i Lalpa Jesu Khrista'n thipi ah, khawvel gitlona puakmangna, la gitlona zosia puakmang hi ti la taksan ah kumtuang a ding ei tan ahi ti la hetchian ah, vangam chia theina ginna la nei ni kipat a khan, ginna bu ting, Peter thot 1 bung 1 châng 9, receiving the end of your faith, the salvation of your soul a ti pa kha, ginna bu ting la nei ah, thagau hukdamna la nei ni kha ni masapen a ti pan ahi ti kha hetmil lo ding ahi. I pian ni kha hilo ai. I pianthak ni, taksa i pian ni hi pua, i pianthak ni kha a gen ahi. Zia chu poimaw ma ma zing ahi. Zia ni kipat ah chun i na phasepteu haw kha, hai puai tiu. Jesu Khrista ni tiang ah sêm bukim dingin Pa Pathian ei panpi ding, Jesu Khrista ei panpi ding, van Thagau Thiangtho in ei chenchil ei zawpi ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Piangthakte haw'n i hetmil lo ding uh ka doi ma ma zing chu, kei ngawn chang in bangma ka bawl thei puai. Kei ngawn chang in bangma ka hi thei puai. Ahinla, kipawlkhawmte hin vang thil thupi tak tak i sêmdok thei uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ephesa bung 2 châng 9-na i sim ahileh, thilpha sêm ding ah Khrista a siam i hi dan uh ei gen a. Thilpha sêm ding ah Jesu Khrista siam ah umte i hi ua, zia thilpha chu tampi ngai puai, lampi pani in i sêm thei uh ahi. Khatna chu chanchinpha gen, chanchinpha gen zâkna hin i pang thei chiat uh ahi. A panina ding ah chun khat le khat kihepina, suapite, khat le khat kilungsiatna, khat le khat kihepina hin i sêm bukim thei uh ahi. Suapite, chanchinpha gen ka gen a, zia chu ka gen ahileh khat hung dong ing ka. Piangthakte haw zosia hi nang gual chiat hileu, midang in pianthakna a neina diam? Nang leh nang kidong a, a dawnhuna chu nang leh nang in kinei inla, piangthakte haw zosia nang gual chiat hileu midangte'n pianthakna a neina diam u? Zia hi la ngaitua kha ngai a. Kidot dingin poimaw hi maw, a châng châng bêk leh kidot dingin poimaw ma ma zing hi. Eima insung siamtup ding ahi. Eima insung siamtup bep kha a hun puai, a hun tawk puai. Rapture masang ah hin chanchinpha a tam thei pen i gen guat ding uh ahi. I gen guat ding uh ahi. Pan i lâk ding uh ahi. Rapture chu nai ma ma zing ta ahi ti i hetmil lo ding, i pankhawm ding uh ahi. Van khawpi ah umkhawm dingte i hi ziak un, khawvel le i umkhawm uh, i pankhawm ding uh chu poimaw ma ma zing ahi. Khawvel le i pankhawm ding uh ahi. I Bible châng telnau khan a gen kha i het chiat uh ka taksang a, poimaw ma ma zing ahi. Hukdamna i channau a hung gen a, chuleh i Khristian hinkhua ding a hung gen to a. Ka hinna thina lak kipat in la hukhing ta ngal a, ka mitte mitthi tui kipat in la hukhing ta ngal a, ka kengte kipukna lak ah kipat in la hukhing ta ngal a, tu tichun mihingte gam ah hin Lalpa âng ah chia bep ka hi. Hi chu hukdamna i channa ahi. Ka chung ah thilbawl phat zosia ziakin Lalpa kiang ah bang a hem ka piak thuk ding, ti hi i ngaituanau hileh ka nuam ahi. Ziaziak ah chun tu nitâk i thupiu ah hukdamna leh Khristian hinkhua i gen u, zia chu ahi i thupiu chu. Pathian in i thagau u ei hukdam a, i mitthiteu ei hukdam a, i kengteu gawtmun ah puklutna ding pat in ei hukdam ta. Lalpa âng ah chia i hiu, Lalpa âng ah chia zing i hiu ti kihetmil lo ding ahi. Chuleh tu hi hun nunung ahi ta. Khawvel ah hin i hinna ziak pen uh hi i hetmil lo ding uh ahi. Eima ding ah hing hi talo ah Lalpa ding ah hing ding ahi. Hukdam la hina khat la kipakpi na em, lopi la sa na em? Piangthak i hina, hukdam i hina, hukdamna lopi i Bible in ti ahi ziakin i kipakpi ding ahi. Zia chu bang ziak ah kipakpi ding? A mang kit talo ding ah Pathian in ei kep bit piak ahi ziakin i kipak thei ding, i sêm buching thei ding ahi. Zia hechiante haw chun Khristian hinkhua dik tak a hung mang tau ahi. A ziak chu Pathian cha hi ta, vangam go lua ding hi ta, Pathian go lua ding hi ta. A cha sak a um i hi tâk ziak ah chun Khristian hinkhua dik tak a hung mang uh ahi. Zia ama cha, Pathian chate haw chu Pathian doi lam sêmpi ding dingin i kipawlkhawm sek uh ahi ti hetmil lo ding ahi. Ama doi lam chu chi ni in i sêm bukim thei uh. Chanchinpha gen leh khat le khat kihepina hin i sêm bukim thei uh ahi. Pathian doi gu sêm bukim thei dingin a thu tawmchai gen thâkteu chu Pan i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta inla, pauchapna hung nei ing ka, pauchap hitiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, kumkhawtuang hell meidil ah puklut mai ding ah ka um lai un lei hepi a, ka hinnateu haw nangma'n lei hukdam a, ka thagau uh la hukdam a, la min lopi chawi hen la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Ka nisin hinkhua hi nangma âng ah chia zing ka hi danteu kigeldok thei dingin nang in ei panpi a, ka chung ua la phatna zosiate ziak ah bang a hem ka piak thuk ding ti lungthim a nei ah Khristian hinkhua dik tak mang to thei dingin nang in la chate i kithuapi dingin nangma kithuapina ka don kit bawk uh ahi. Buaina khawvel in a tam a, himaleh la thu kân a hi ngai puai. Ziaziak ah chun buainate haw'n ei nang lo mite kiang ah chanchinpha gen leh khat le khat kihepi Khristiante ka hung hi theina ding un nang in ei panpi chiat in tin la panpina ka don kit bawk uh ahi. Ka chênnau khawvel ah natna hipi leng tak tak maite haw kipat in tuni tâk ah la thu kigen ngaithatute haw zosia leh insung mite haw, chanau lainate haw nangma'n ei vêng dik dingin nangma khut in ka hung kikolsak kit bawk uh ahi. Nangma doi lam chanchinpha gen leh khat le khat kihepina sêm buching thei dingin nang in ei panpi chiat in tin la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chan chun hian la.